Bah, ini sih. Sida tak doa ya to, so hene bukan ho so chala ilang ngule, mako matawi, ho mako matul, ngule anyam so ha anyam prarthana mem paine, ho anyam prarthana ho ko kengam, mulga inta misi, ni tu. Ngul malenga chipop tisio. To the glory of God, for the extension of God's kingdom, I release Nyishi Bible on 27 November 2016 at NBCC Mission Center. God bless Nyishi community. Prarthana. Sichinya dongam balpun ba Aba. Nam payalincho, payalincho padan. Nage aula kui paho kam. Nyia kongam abi namam. Sichinya dongam na jel pulu namam. Na dari bokko tadi siam. Jisungan no. Ngulam anyam pal lechin namam. Kulit pe palap namam. Solo Jisungan mule. Nyi ge asan komlo ke. English agam oke, Hindi agam oke, Assamese agam oke. Jen kuma namam, hang juk gap kuma namam. Solo ati ge, Nyishi Abo Tani roluna. Ho aka tu pak ge, Nyishi rolu so solo ngulam ati agamam chete kala hang kum kal dep chen ka. Hel no, malin jigam gap. Oso Bible Society of India gamla. Okay, so ini ke bos tan. Tahal. Ho ko ke be ngule heb kalam ngulu ke Dr. N.T. Rikam ngul si heme AGS Secretary he kam, General Secretary hapa. Si kam ngulu ke member. Oke, meru ngulu so ke literature so me, NBCC ke literature department to chairman la, ho nam payalincho. Ho ko ke be ngule Yedo Sobita ngulu ke Nyishi Nyem Acham ke secretary nga hado namro, madam hat beka, so ngulu aik anyo kosam sega gere tebka. Ho ko kebe ngulu ke soruk so sequence ngo uine ngule, ngulu ke ajina Techi Tagi Tara ngule so ke Pollution Control Board ke dopa, no kam chadal sega gere tebka. Ho ko kebe ngule, ngulu ke Arunachal Pradesh Christian Revival Church ke women wing oke ngulu ke women president te Bengia Dipti Tadar hado, madam no kam cha tebe, tam no sega gere tebkal. Ho ko kebe ngulu ke honorable ngulu ke Techi Kaso hado, ome MLA bekam, oke Parliament Secretary bekam jido, sir no kam cha gadal, so pota sam gere tebka. Ho heb kalam, ngulu ke alo ke era MLA, era ho ke Parliament Secretary Nyih Kamin hapa, se payalincho, no kam cha de sam gere tebka, nere tebka. Ho ko kube, ngugo lu jatan pe, nule jin wo hin hin batai. Ho ko kube, ngule si bor ak, ngule ajin bakam do, Robin Hissang, ilai toge Secretary Education, Seppa olo College olo Principal do, bor akano cha tebe, no kam ere tebka, payalincho hej ko gab. Oke, ho ko ke so ngule, ngulge oloke ADM, Talo Potom kam hapa, sir nam kam payalincho hatbe, anyo go sam nere tebka, kaja benpa ganba, ho ngul muli pengko sengul member su, ho present kam payalincho. Ho ko ke we, ngulge ajinak Techi Anand, ngulge APCR oke, APCR oke hat nyelo kam no kam hatbe, Anand do diam. Do pa, do pa, payalincho hatbe, ho no kam sam gere sega gere tebka. Heb kalam, ngule aba ho ke, si ngule, oso ngulu ge apa tene ngala ngule translator ema bamne, o log log agam gamchire do ma yang ngul tako tape do ho gam, heb kalam ngule si ngule macho pa Old Testament nule kaj arama mai ne pla, ho gam kako kapel ngule medbe ngul aba ho ge han bongam, ngul ge Habung Sera, Joint Secretary Itanagar area so ge hapa, oke Nada ba